Blëzniãta i jich zwierzãta. Jeden strzélc miôł dwùch sënów, chtërny bëlë w jedny gòdzënie ùrodzony i wëzdrzelë równo, co nicht ni mógł jich rozeznac. Czej òni ju ùroslë, tej szlë w swiat. Przëszlë w bór i tu widzelë lwa, króla wszëtczich zwierzãt. Zarô chcelë gò ùstrzelëc, bò téż nigdë donëchczas nie wëtropilë tak wiôldżégò stwòra. Czej ju sã zamierzalë w jegò stronã, lew sã òdezwôł: „Nie strzélôjta we mie! Jô wama za to dóm mòje dwa młodé!” Òni gò pòsłëchalë i kòżdi z nich szedł dali z malinczim lewkã kòl se. Terô blëzniãta ùzdrzałë miedzwiedza i chcałë gò nôprzód ùstrzelëc. Ju mielë wëpalëc ze swëch flint, jak zwierzã rzekło: „Nie strzélôjta do mie, a jô wama za to dóm mòje dwa młodé!” Jemù téż żëcé darowelë i wzãlë òd władcë pùszczë dwòje malinczich miedzwiedzątk. Nie wara to długò, czej zôs ùnieslë strzelbë, bò ùzdrzelë wilka. „Nie strzélôjta do mie!” zawrzeszczało i to zwierzã lëdzczim głosã. „A jô wama za to òddóm mòje dwa młodé wilczątka!” Strzélcowie ùsłëchalë gò i szlë dali, a kòżdi wzął so pò jednym wilczkù. Tak òni przëszlë do krziżewi drodżi. Jeden z nich rzekł: „Tu më sã rozéńdzemë.” Wetklë swòje noże w stôré drzewò i gôdalë: „Chto nôpierwi przińdze w nen môl, niech òbezdrzi dobrze bratów nóż. Jak òn bãdze czësto blank, tedë ten drëdżi mdze żił. Ale czej òn zardzewiałi bãdze, tej to znaczi, że òn je ùmarłi.” Tu blëzniãcy bracô sã rozeszlë, jeden na prawò, drëdżi na lewò. Pò latach jeden òd nëch bracy przëjachôł do królewsczégò gardu. Wszëtcë żëlë tu we wiôldżim smùtkù i trwòdze, bò kòle tegò miasta béł srodżi smòk, chtërnémù mùszało bëc kòżdi dzéń jedno dzéwczã rzuconé na zeżarcé. Prawie drëdżégò dnia to trafiło na królewską córkã. Òdwôżny strzélc szedł do króla i mù òbiecôł córkã przed smòkã òbronic. Òjc rzekł mù, że czej dzéwczãcu żëcé òcali, tej dostónie jã za białkã. Drëdżégò dnia òn i jegò zwierzãta szlë dzyrskò do smòkòwi norë. Jak zbùdzonô trzôskã bestie wëlazła z grotë, zwierzãta òbskòkłë jã, òbstąpiłë ze wszëtczich strón. Lew, miedzwiédz i wilk szarpałë terô smòka na prawò i lewò. Złapałë gò, a òdwôżny strzélc wëcygnął chùtkò szablã i jednym szlachã ùcął mù łeb. Czej smòk ju nie żił, wërznął mù jesz ògnisti jãzëk i szedł nazôd. Ùredowóny, a jesz mòże barżi zmachcony, ùstôł w drodze na zómk, pòłożił sã i wnet ùsnął pòd krzã jałówca. Timczasã przëszedł tam jeden czarownik, przeòblokłi za ricerza, i nalôzł tegò smòka. Pòrwôł zarô jegò ùcãti łeb i chùtkò szedł z nim do króla i rzecze mù: „To jô tegò smòka zabił. Terô mie dôjce swòjã córkã za białkã.” Wnet téż ùredowóny król ògłosył, że ju drëdżégò dnia mô bëc weselé ksãżniczczi z òdwôżnym ricerzã. Strzélc òdeckł i téż przëszedł do miasta. Bëła tu mùzyka i lëdze mù pòwiôdalë: „Witro sã òżeni naszô królewskô córka z ricerzã, chtërny tegò smòka zabił.” Tej òn szedł do króla i rzekł mù, że ten ricérz gò òszukôł, i pòkôzôł jemù jãzëk smòkòwi. Król dôł mù dwòrsczé ruchna òbùc i jak òni ju wszëtcë jedlë, kôzôł mù ùsadnąc kòl swòji córczi, a ten ricérz sedzôł na drëdżi stronie. Tedë òn pitôł sã tegò ricerza: „Të jes mie przëniósł łeb tegò smòka, ale gdze jes òstawił jãzëk?” Ricérz òdpòwiedzôł: „Smòczi ni mają niżódnëch jãzëków.” Ale król na to: „Kòżdi zwiérz mô jãzëk.” I pòkôzôł mù ògnisti jãzëk, chtëren pasowôł w sóm rôz w ten łeb. Terô nen czarownik sã baro ùrzasł, że to sã wszëtkò wëdało. Òn sã zwrócył z ławë i nicht gò ju wicy nie ùzdrzôł. Le królewsczi strażnicë widzelë, jak spòd stołu wëskòkł jaczis wiôldżi czôrny dzëk, chtëren ùcékôł chùtkò ze zómkù. Wnet téż strzélc sã òżenił z ną królewiónką. Czej òni ju pôrã miesãcy żeniałi bëlë, jaczis dzëk w ògrodach wszëtkò pòrił. Królewsczi zãc szedł wiãc ze swòjima zwierzãtama w bór i chcôł negò dzëka zastrzelëc. Ale czôrny dzëk ùcékôł dali i dali, jaż wlôzł w ksãpòwiszcze. Òn wòłôł, że ten miôł zlezc, ale ta dzëkô swinia mù òdrzekła: „Jô cë spùszczã rózgã, ùderzë nią sebie i swòje zwierzãta, tej jô zlézã.” To òn zrobił, ale zarô wszëtcë sã stalë kamieniama. W tim czasu jegò brat przëszedł do jich drzewa na krziżewëch drogach nazôd. Tam, dze òni te noże wsadzëlë, i òbezdrzôł je. Jeden z nich béł pòłową zardzewiałi. Òn wiedzôł, że jegò brat w wiôldżi biédze bëc mùszi, i szedł za nim szëkac. Przëszedł do miasta, gdze jegò brat sã z królewską córką òżenił. Jak ta gò ze zwierzãtama òbôczëła, òna mëslała, że to jich chłop béł, bò òbòje baracë równo wëzdrzelë. Wnet w królewsczi ògród wlôzł zôs nen czôrny i wszëtkò pòrił. Òn szedł wiãc ze swòjima zwierzãtama w bór i chcôł nã dzëką swiniã zastrzelëc. Tak òn trafił tam, gdze te kamienie stojałë. Dzëk wlôzł na ksãpòwiszcze i mówił: „Jô cë rzucã jednã rózgã, tą rusznij sebie i swòje zwierzãta, tej mie dostóniesz.” Ale òn ùderził nią nôprzód w te kamienie i zarô òne sã stałë człowiekã, lwã, miedzwiedzã i wilkã. A czej ten dzëk zlôzł z negò ksãpòwiszcza, te zwierzãta gò rozszarpałë. Tej téż szlë òbòje bracë nazôd do miasta.